Tim GRT. Gimana GRT, Bos? Kok beli sapi baru ya, Pak Haji Lut? Ya, boleh. Berapa itu, Pak Haji Lut? Sa-M 200. 9.000. Oh, 900 beneran itu? 9.000, Don. Oh, 9.000. Ya. Jadi kalau ketemu sama berkay, jangan dimatikan. Oh. Dijual biar paju 900. Kirim ke Bangkalan. Oh, iya, iya, iya. Begitu. Jadi, ini tokang ocolla Gagak Rimang, guys. Lebbi ka piro kai berkay ro. Paju apa lagi? Paju lagi. Paju sangang atos. Kalau Abah Kendar gimana, Abah Kendar? Ayo, Bah, komen, Bah. Iyâ, bener, kaya' la paju, paju, nè ta' paju. Oh, pajuna. Oh, berarti nyamerrè sè ano bisa bâjâ dhârât dâ' budâr, Pak. Ih, kok masih nyaman, nyaman dia. Tidak ada komen, kita kembali lagi ke Haji Lutfi. Boleh, Ro. Èro, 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 èro. Tahu bulat. Ano tahu bulat. Ada tahu bulat, ta'. Tahu bulat. Harganya bulan gua, Bos. Nah, ada sisa. Ayo, Gion. Kudu tunggu. Jadi, Pak, double, ya, kok. Double. Itu juga ada kerrap, Pak, double. Lembu, Don. Apa namanya, minyak jeki, kok? Pak, balik, Pak. Iyâ, wah, 500, 500. 500, Pak. Tapi iPhone lebih, kenapa malah, Bang? Bisa apa? Hah? Bisa apa? Masa gentong lagi motor, kok. Udah toron, mungkin ta' lagi, kok, ano. Mon kabar sih masok, iyâ, wis. Gentong, kok. Gentong doang, mau jadi sopo, kok, kemana? Iru, iru, lagi. Biasa gitu. AC berlian. Ini sopo, ya, yang ano, ngeceramah ke depan makan, nah. Pamu amodel, tinggal paju sangang atos. Wah, umpama ada terros, wata' beddheng, sabbhân. Ondhâng, wah, ano. Èbhu to è koda' kerrap, wah, tabbhuwân sè beddheng, monyè sabbhân dah, wah. Lagi mon kerrap, pon wah, nè bâkèrèng binè' satèn, wah, sebenarnya. Nyarè kalambhi, ki, khusus ghâbây ghi' sapè? Ini masih nemu sebagai ini, bisa lagi. Nah, mana ada, Bang? Eh, ta' kangen jaringan sibuk, ke? Apet lepet. Hah? Bo, rajin la satèya. Hah? Rajin maso' malolo la. Pagi, yâ, mon lopot pagi, berarti kalakon maso' malem dâ', iyâ, terros la. Iyâ, Polres, coba. Jhâ' marè apel kan dia. Wis seragam dinas sèngko'. Rapi. Ini eks jaringan sibuk, guys.